Ẹnu wẹ, emwa ghe wẹ vbe odọ o. Ukpọn na ta ye ovẹn, I la vbe odọ kha vbe ne ọ ye, ye mwẹ o. Evba ọmọ gu ẹvbo owa, ọna lele ẹso ẹre o. Igho mwẹ ne ọ sẹ mwẹ, vbe ọ khian ghi na ye yan ẹn. Ogun mwẹ rre evbare, ẹgẹlẹ wa gbe sura bọ, erriọ o, erriọ o, erriọ o. A i do ye rẹn. I ta le gbe mwẹ ma ma o, fẹko zin gbọgho mwẹ o. A ghẹ do gha tie mwẹ utan o, fẹko zin gbọgho mwẹ o. Ọna, house help needed. Ọna wa ne ọ wa ye mose na, ọna wa na, na ya ọmwa rhie azin igho na, na khian pass ọmwa na agbọn. Ẹ nọ, house help needed. Ẹdẹ wa gbe ẹmwẹ ne ọ ghi amẹ do gha kpe miẹn owo. Miẹn owo ọmwa na agbọn. Wa ye mose. All right. Come brother. It's your brother no one here. Oye. Oye, tie ẹre ladian ya gu wẹ guan. Ya, wa mu ele gbe. Ma ha ta mu ele gbe, vbene ya wẹ ladian ya gu wẹ guan. Kọ. Ibayo bare, ọ ma rọ ne ọ duẹ mu. Eji pisa rọ eji na do khuẹ. Gbomo. Mẹ ọre Adesuwa. Ihian gberra ahian ban. Ọdo ti wa ladian ne ọ wẹ wẹ ya gualọ iwinna sa na wa rẹn ru mwẹ na miẹn house help needed iwan na. So, vbene u ya mu egbe na na, ọ gia ghẹ wọ yan wa, so rhie mwẹ bu ne ọ yan wa. Ka miẹn ihian mu yan. Wo sa wa rẹn ru wẹ. O sa rẹn ru wẹ nẹ, wẹ miẹn iwinna nẹ. House help needed na. Shut up, my friend. U mwẹ emwi ne but your man na, wa guan sisa o. O ko gua guan. Ọni mẹ ta si ẹmwẹ, I sa mu rhukpa ye unu ya Yo guan. Gu mẹ mu ma kọ ne ọ yan wa. Ọni so ẹmwẹ uba. Lare mwẹ gie ne ọ yan wa ghi khian winna nẹ vbene ọ wa tọn na. Ẹ ghi gha ya rọ, wa mu egbe na ya gua guan nẹ. Ẹ rhie wẹ, ẹ rhie wẹ. Vbene a miẹn wẹ gua guan na nian, ẹ rhie wẹ la emwa. De ọkpa ne uwẹ wẹ ne imẹ unu wẹ na ne uwẹ ya rhie imẹ la owa. Wẹ wa la owa, wo ukpọn ne imẹ yọ ma kọ ne ọ yan wa. Ọ ma gu ọtẹn ne ọ yan wa rhie imẹ la owa kọ. Now you are talking. Wẹ sẹ. Wa tie wẹ ban. Adesuwa ni mwẹ. Very good. Ade. Brother, mo ẹsẹ body na yi ba mu la owa because mẹ mu na na nẹ. Mo ma ri wẹ. Ọ ma hian. Eko mo ri. Ya drop him, my friend. Iwinna i rrọọ nian. Ẹ mu emwi mwẹ la owa. Ọ ma wa. Yes, sir. What's up, wey? Yeah, well, yes, Papa. No, you can, how many can be? Ah, ba mẹ vbe rhie okhuo vbe gu ẹvbo ẹnrẹn. Mẹ rhie okhuo. Baba, mo Adesuwa. Hey, shut up, my friend. You must be stupid. Ah, Joe. Ah, sir, calm down. Enough of that insult. Every mama dey, every other shit, that way, you for boy we. Baba, all the good work, brother. We only end our way, I said. So, why am I here? Yeah. I know, no, you could go now, sir. Me, why? Yeah, what don't talk about you? Brother Shatena, ti wa Adesuwa the way as girl. If you notice the guy we say girl one time. Yeah, apa mo we tell me we wuru we we me ho. Apa mata. See your tama, see your mouth. What do we do? Come. This one, where is your? One, sir. You are right. Wẹ a ti ni clean le wa re, we mi ya, but na dọlọ wa ye wẹ a ti. Epa de ku tan yọ ni, uko ni ṣe na wa bere. Adesuwa ya na kokoro. Eva pa ro ni gua le, igua fi to igua pe. Do ni ga no, emi o pa ro ni me to obuko ni. Okay, okay, it's fine then. Since we go away na ya no ta na. Ye wa le are wa ni. I'm good to go. Sokpan ọkpa nọ, ma gu iwe owa na ma wẹ ta gbe na. Igbina, ẹ wo mẹ rọnii igbina. Mẹ rọnii igbina, mama. Emwi ne ọ si na khama wẹ rọnii igbina. Ọmọ gha wa van ke ni ya, mẹ rọnii wa si. Mẹ ọmọ ke za mu mẹ, mẹ kọ ni wa wo ẹyin ye. Ẹ wo igbina o. We ka wo there. Igbina wa de mẹ gbẹsa. Ẹ wa ka wo, wa wo ya. Ya wa van ma ẹ. Ẹna ta rẹrẹ na, ẹ ghi a sẹ nẹ dọ rri rọ. Do wa vbe wẹ lia, wa vbe ọ wa nu vbe rri. Ẹ wa na te vbe rri ọ. No, we, I touch you, I vbe rri ọ. We no ide na nẹ, we ya ibo kaya. Ah, you dey rub my back over. Ya no, but we ya sike no do wa. Anyway, we no ya gba pa nẹ, we. ya wẹ wẹ na. Ovbi a di nọ emi ni wẹ ria. So, igho hia ne ọ ga sa nuẹn since last year. Uwẹ ko hia kugbe na rhie igbe na ya rhie ne kpọ na nọ je vbe wẹ. Una rhie a die deserve. Ai ne kpọ, a wẹ ku emọ na. Vbe a vbe ẹghẹ na o. Na ma mana. God forbid. Be for God. Uwẹ ta wọn na. Vbene ọ ta ye, mẹ na gele kue ne uwẹ, mẹ, ọ ma vbene imẹ ye, mẹ na kue ne uwẹ vbe imina, ọ kẹkẹ de agbo kpo na mini imina, ne u fierre yọ. Ah, ye mẹ sẹ nu ke u ya sẹ ikpia wẹ gọ, evba big man hin, evba da zẹ. Aria. Evba vbe ka o na, mẹ he ra Mama. Gate man vbe uwẹ. Ne wẹ tie gate man. Ade ne O ma tẹ ne gbuẹ. Wẹ kama wẹ. Ọga, mẹ ize ọga na zẹ, ama mi, mẹ ami ọga vbe uwẹ. Mẹ akpọ mẹ ọga kpije vbe uwa. Egbere mo, vbene wẹ na mọ na mẹ vbe ya o. Dosa. Idẹghe ne wẹ wa eva, wa match kugbe. Ah, we na be ta video. Devil do ame. Mama, ah, we na ta video wa va match. Iwe we nwe, o we nwe. Wala we, wala. Abeg. Ma va match. Ọ palọ rẹ. Ọni wa sẹ, epa. Huh? Emi nọ sẹ ni hana gu wẹ gun ẹdẹ nẹ na wẹ, ọka ọni ya miẹn ọna khin na. Nukpo geva. Ufu ẹdẹ nẹ vbe gba vbe rriọ. Emi ni a wẹ e. Ọfo ẹdẹ nẹ. Ọ he gbe mi nọ dọn, ni wọ dọn wọ ghi ma ẹlẹ bu ma. Ọfo ẹdẹ nẹ ro yọ ẹ. Epa lẹ wọn ẹrudamọ leva vbe owa na gu wẹ de kpọ ki yọ yọ eva e. Ah? Suwa ẹ. Agua bua, ẹ wẹ ma ni vu ga ibu. Ẹ wẹ ọgbọn ẹ pata ma wu fu de ne wa fu de worry ke de mu. Then why you dey talk like that? We dey worry this one. Man, we wa gun egun. The place was na good. Hey, come on, driver. Then I come on driver. Come on, gate man. Oh, we come on driver. If we move where? Where we le ma? I'm talking of one year. Where we le ma? One year, we have to get na. Come on, come on. Ai na wa ke o to. Ma sọ kan bọ we be ate ya we. You match me. You match me. Ka kan gbe gẹgẹ nẹ. Wẹ ka kan gbe gẹgẹ. Okay, no, no. You match me, Jesus. You match me. Dey go. Why you making the worry this one? Ọfọ, who feel you, sorry? Dey go. There is there for just comot your teeth. Abeg, just comot your teeth. Come on, come on. Yellow. Come on, come on. Yellow. Wa try me ah. Ẹ tẹ ọrọ pọ mẹ ya tun wọn bọ. Ọba bọ. Ọmọ agunrẹsẹ wẹ. Ọni mẹ. Ọga tẹri wa sẹfẹ si tua. Yellow ya vẹ mi na gbala dan. Gbọdọ dọkẹ, ya labẹ bi na vẹ mi na gbala dan. Ọpọ isamu. Wa de ja ku a. Jesus. Ẹ bẹ aye lo kun mu ne ẹgbẹ na ma fi mọ na. Mo ba sẹ na aye lo kun mu. Eke tọrọ bi aja bọ. Gbẹgbẹ gẹ na mulu bọ. Wọn ti ni gbe ogba fọna. You beat me. Oh, you feel you fit beat me. Ẹfọ na because of you. See this boy o. Dey mad. Dey craze. That one don do me, dey go. There is no matter, I will just comot your teeth. I will comot your teeth. Where comot my teeth? Yes, I will just comot your teeth. Yes. I will comot your teeth. You want to go ahead and I Akẹ ọba. Idiot. Zagaba. Ọtọ gbọdọ. Who made you sorry? Okay, Udepa. Jesus! Who made you sorry? Oluje. Eh, Oma. Idiot. They can't have a sign, eh? Jesus! I don't have a made you sorry. Agbọn ọmọ rẹ tọmọ rẹ, my love. All right. All right now. Just take care of yourself. All right, you too. Papa Japa, ah, our kiss. Japa, you late in our office. Ah. Mary, good one. Wa tọ pẹ, sir. Ẹ pa, wẹ ni awẹ de. Okay. Wa kura lẹ ya. I'm going to in the office. Ẹ tọ sir, ya ke gate. Open the fucking gate. Zaza, are you mad? Wẹ ke gate na. They no control where they work here. The thing na so that bring this way dey come out. Wetin dey worry this one? Oh, correct. Yeah. E dey go away in the gate himself. Dọmọ, sir. Okay, sir. E go away in the gate himself. Dọmọ, sir. Dey try me, abi your mate. You get me? Era, era, eba, you dey see this pikin now. You dey see this pikin dey insult me. Manchester. Drive. Will you drive? Okay, sir. Manchester. Okay, sir. What's wrong with you? What wrong with you? Ebe mwọn la wẹ gbe a. You dey mad, you dey mad, you dey mad. Daddy, what's wrong with you? What's wrong with you? What's wrong with you? Ohan ne uwa, sunu ya ye. Uyo. Ye ohan na da employ na ghe Adesuwa. Ẹmwẹ ye wẹ. Ah, kakabọ na, ọ ma miẹn mẹ ma complain. Te I wa like ẹre, ne uwẹ ya like ẹre, ọ wa gualọ obi nọ wa. Ne wa se wa, ọmọ ne ogbode nọ, ọ ghi dọmọ ya ghe. Very funny. Ah, no. It is, all look serious. As in, But joke here o. Never a dull moment. Only way I like it, sha. Sometimes me, I don't do we are here, my very gate man, very. Eh, come here, I worry anybody. Many again, you gano. But anyway, let's not forget. I wu ne I tama wẹ Osime Ezeka to Abuja. All the weekend now. Spend some time with us on a holiday. So uwẹ ghi de do suwa ne wẹ ni gue. So no can buy no ya. Prepare with the trust well. We when no like ya. Nyawo no maya kafa. Gado. Agwa ma wẹ tama wẹ. Tena ti ko yo. Ah, emwi nana nọ. Ma tena ti ko wẹ ware. Ah, everything in that you wanna know. My expected visitor, very important personality. You know, ọse ọdafẹn mwẹ, you know. Ọse ne iran eva he, ọ sẹ kankankan. Ọ sẹ obọ ma miẹn uhunmwu ẹre vbe ẹre nọ. So, iyo ne uwa la vbe ọghọ ne uwa respect egbe uwa. So, ọse ne iran he, ọ sẹ kankankan. Iran wẹ ọdafẹn mwẹ he. Obọ ma miẹn uhunmwu ẹre vbe ẹre. Hmm, iran wa sẹ fẹgbẹ o. Iran gba he, Mister Ezeka. Vbene ọ rẹn mwẹ ya tama uwa na wẹẹ, while he's here, ne uwa respect egbe uwa. Ọni mwẹ uwa ọnọ ma gba nẹ, I mean, the character uwa ne hia kẹkẹ ne ọ gbe ya nẹ. I want you guys to hide it. Ẹyin ẹfọ wẹ mu bọ ku gan ri mẹmẹ ka fẹ yi gbe mẹkẹ ajẹ dun. Wetin dey worry this one? Ẹ ma gbọ ẹgbọn brother. Wetin dey worry this one? Man. Teacher. No time for this one. God punish you. Why you better rush him up by like? Madam, abeg, madam, deliver. Se bingo, ya rush gboloko. Madam, me ne a visitor no dey now. Unu ebe ogbe, ni ma he, ni ma ya. What kind of money water? Ah, me ne so that o. 100 years. Ah, iye kare wa na mu kwa. Ah, 100 years mu kwa ya ro wa ya wulu fo nẹ. We are not talking about. The man, God punish you. Not try am o. You are very stupid. Amen. To wa ho wa. Ya wa wẹ 100 years. Shut up your mouth. Who the who say ti gbo wo je gbe? Unu wọn ma gba mi, ọ ni mu wa lo bia ni. Eh? E period ni e girl hẹn wa ya rre wan na. Wa e ti ha di ni mu wa ma we guy no. Mama, mi agba. Ọgọ chọtọ. Madam, deliver. Adesuwa. Ma. No, wẹ nọ rọ. Iyo nu kpe ya. Ani thorough cleaning. Ẹhẹn. Iyo ne ya fi wana wana. Thorough. Then, yo na ya perceive a good smell. So, ga clean ya nẹ and freshen up. Make everywhere smell good. So that anybody nọ la wa na, Ọ perceive you no no. Ama, uwa gua gie wọn agbọn vbọ ni. Vbọ ni vbọ mẹ hia disappoint uwẹ, ẹtu wẹ ni kpe ya nọ Mose, e ya vbe awin. E wa la rọ ya wa mọ pifo nẹ. E fresh na ya mọ wa ru wa na, iwa do via ipa lọ, dọ ma sẹ, nọ rughe Manchester keke vbe ọghe do sẹ iwa viẹ do ba ẹre. Uwu ọwọ. Wait, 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 wait. Ọghe dọ nọ. But what you want? Which kind rubbish be this one? What the fuck you were? What the fuck you were? What the fuck you were? Those are don suffer. No, mama. Now, okpe anọ de na do kunu na. De ko kede. We bono afian ifa, na me kere na ya ri owo ne. Wọn rẹ bọ wọ gin awọn eyan yi, no, we afian ifa. Shut up your mouth! What the hell are you doing? Iwọ ọmọ ade, wọn kawe kekere oke jẹ, wọn wa respected wa. Iwọ mi ni wọn ma gba ninu wa bi ọlẹ. Ọmọ mi nọ gie mẹ 07. Ọ nọ vbe de, ọ nọ 070, mẹ do amu gbọtọ ne gie a ibi. Gẹ ni tama wẹ, Jory stay here. Ni mo wa no mama ni. Wa pocket e, wa pocket e. Madam, wa we don reach still here. Madam, they ni me go go already meeting. Huh? Eyo me ro, ni ewo ni wa ma gba. Wo wa dolo ni. Those are don suffer. Ko ya be ye ko wa. Ye ki ma. Yes. She says you wan see our Wa mo si ba na. Sorry, wa. Wa le ma wa ladian. Ewu. Ọwọ ni wa pa. She no talk again. Wẹ ladian gate wẹ de, oko ni mẹ de, wa ladian. Eh, we are here. Make you go outside. No one of them are we gbegbe yẹ. Madam, we don hear. Ọmọ mi gbegbe yẹ. Ọ dẹgbẹn rẹ ẹgbẹn na. Ọmọ mi, o si pẹpẹ ko le ki. No, wait, what do you want? Back to my house. This is what I'm talking about. Many for you. I don't know. Ọmọ mi gbọ ni. Eh, madam. Ayi wa kẹ na le. Get out. Sẹ na kẹ na le ba ho e. Understand? Let the very no here. Madam, koyo. Yo. Odafo era na. Ewo, era rọ. Oh, shit. U ma call ẹre. I take call the number, just that the number ma connect. Ah, maybe a network nọ. What will you like about? So, my have no help person, you know. Ọ ghi kpẹkherọ kere. That means he ate me before. But I wanted to see him for a brief talk. Oh, mami ni rọ pẹlu dad of me ro wa. Ah, u me tutu ni meet one. Brother Gabriel. Okay, go. Yeah. Go, yeah. Mami, go me tati mo kere, mami. We have wine. Mami, champagne. Mami, whiskey. Even brandy. Eh, vbọ ni Odafo wẹ, Igho. Ọkpa mi tell me wẹ ka vbọ wẹ, you are very friendly and hospitable. Yeah. But it's unfortunately, me and I don't wanna get no need in here, so I guess I take my leave. Ah, no, ni na ro wa na not suppose no we relax because even no wana what the person. Mo kpa wa ro wa. You know, I'm kind of bored. You know, I keep my company. Ah, okay. Koyo. Problem ẹ rọ, dọda kan wẹ yi. Mo ka ma wẹ oju bẹrẹ si. Brother Gabriel. Every time it's something, like, you want to stay back, keep me company, you know? Oh, boy, when I area na, you know, GRA na, a government or to tell you, so, okay. I don't know, no matter can you, one of them, we are doing it. I don't know what I do. So, it's okay. Ọmọ mi ni mo pa mi. Okay, wẹ ọvbokhan igho wẹ. Ọmọ yẹn stop him now. He wants everybody to hang with me. But first time of seeing me, come on, fucking boy. Inu wẹ a live life wẹ? Inu wẹ Moses na? Iran wẹ ya. If I give birth. Come on, stop that. Mo viẹ do ẹmwẹ ne ọ viẹ do. A wa wa ẹre do kunu fi kunu fi mu wẹ rre na. U ma na gua fi ẹre back say accident ma ne wa gbele ẹre na. Rubbish, wa bua. Dọlọ ni ẹre. Wa yo boya wo ya be ru wẹ kẹkẹ. Nene wẹ gbẹgbẹ egbe. You are mad. Ah, iye, wa mwẹ mose, wa mwẹ zọ, iye gbe aghada mwẹ na, wẹ kpe agbọn mwẹ so, wa ma gbọn mwẹ. Manchester. Yeah, yeah. Why you break it, eh? Ah, anyway, where are the parlor? The parlor. Oma. All right, cheers. Nọ de ya mudia yẹn na. Iyẹn ke kpa, ọ ti nọ ta ma wẹ na, ọ mẹ ka ta ma wẹ, Manchester. Oh, time. Okay, wẹ ma act your time. I did. The time always stop. Awa. Awa! Domo. Continue, yeah, continue, Oma. Ah, very, very okay, sir. So where is the car? Eh. Oh, Kabuja dey. And o land me. He just called me. The flight e land me. Ah, yeah, safe journey. Ah! Where? Safe journey. Oh, Jesus. Oh, me tell you what story. No land, they go and pick him. But tell me safe journey. Journey for what? Okay. Oma, ya pick ẹ, sir. Eh, Benin Airport, sir. Ẹ o, Cotonou Airport. Lokoja Airport. So my friend, the motor here, send ya. Oh, yes, let it fly. Who have no motor on the Manchester. Yes, sir. Benin Airport. Okay. I repeat, Benin Airport. Okay, wọ́n yìí kàn mú wẹ́ẹ̀sì ni. Wọ́n yìí. Yẹ́dọ̀. Ọmọ sá, ẹ, ọgbọ́n fi hàn o. Yeah. Wọ́n wọ́n pípé. Okay, sir. Aya! Baba. Tuko, tuko. Wẹ́n yìí náà ṣe ọ̀gá yìí. Manchester, wa mu ẹre o. Where have you, why are you playing there? Ọna ẹ mu kpa ẹ fu ẹ, iyan iyan re re mama. Wẹ tobọ wa mwẹ interview who like iyẹn. Ẹ bá ẹgbẹ́ mi mẹ́rin yìí yé. Ẹ bu ẹ, ẹ bu ẹ. Ọvbokhian o, ma họn o. Ẹvbokhian kọ wa. Ija. Wa tọ pẹ. Domo, domo. Ivie ọre nẹ. Ija lẹ rre. Eh, pa domo. Domo. Wa kpana, kpana. Domo. Eh, ọni ọkpa nọ, ọni ọkpa nọ. Muenya, muenya. Muenya. Ivie ọre nẹ. Eh, wẹ do vbi ọre, aro ga ọkpakpa. Ẹkpẹkpẹ mu, gi lẹ ku rre. Ewe wa la rre. Iyado. Wa dia. Iyado. Eh. Pa. Wa ku yọ re di. Ẹzẹ ka. Mẹnu. Ọga ọhin. Wẹ wa fresh you every second. Osanobua yẹn dẹ, mummy, wẹ ye nọ? Come on down. Aye o. How was your flight? Fine. Okay. That's lovely. Yeah. Abuja? You know Abuja is so Well, ama rre nẹ. A rre nẹ, a ku wẹ kherhe kherhe. Ovbi ma fo agbọn mwẹ vbọ. Ya, a kọ aru na, a na wẹ ba kọ. Ọ ifuono nẹ, no, ẹ ma na. Ẹ gbe ru. Ita mota khọ rẹ, ina wẹ a, at times, ma vbe a dee on vacation. Ma sẹ, maybe one of these days, ma rre vacation, at least 2 to 3 weeks. Hmm? Ma rre do. Ewe 2 to 3 weeks. 2 to 3 weeks. Wa rre Abuja. Yeah. But ma na ni rre Edo, 2 to 3 weeks. Ewe wa ta. Ma working, huh? Yeah. Yeah, I can't. Daddy. Eh. Daddy setting. Ah. What you mean? Iyan vbo ghọ na i gbe okhuo ẹ? Oh, that's nice one. Okay. Hey, why? Ano, me no na. I know your secret. You never know when we. Yes, sir. Only we know where. That's the best food. Okay, my dear. Well, come. Yeah. Uvia me yo. Okay then. Agbọn ama wẹ, ọse mwẹ, wẹ se. Ọse mwẹ, Ẹzẹ ka. Mẹnu. Ẹzẹ ka. Mẹnu. Na ẹre ya. Mẹnu. Kọ tẹ, my dear. Oye. Wẹ la, ma ke gu ma kie. Oh. Wẹ wa guẹ. Ẹ wọ ma mẹ. Eh. Agbọn ama wẹ tama wa vbe. Eh, wẹ te a khian nia? Eh, gbe bọ. Oh. Nigeria, wẹ na. Wẹ na. Come back here. Ọtẹn mwẹ. Mister Ewu. Even surprise me. Say what? Ọmọ wo ma ẹ? Mo ma ẹ na ke ayọn ni. Abo wa ma ya get that go ma get as e be o. Mẹ ma gha wẹ, wọ bẹ gha wẹ, bọ gha wẹ mẹ. Ẹ jọ, ka ya mu ẹrọ kpo ni. Ah, no, no. Epa, don't go there. I no dey go anywhere. She's flexible. You are bringing my reputation so low. Actually, when time me, ọnọ le ba. Abeg sit down there. Ẹ wo po wo ke gbe we. Go to you say, wo, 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 very low. Ọrẹ, attention to where you are. Only a mede. Me we. Pagate ma gbo. Sare ọmọ ẹgbẹ aleru nu ẹ. O wa wẹ na ye khuẹrẹ. Agbọn ma wẹ pa wẹ se. Isẹ ke wu wẹ. But we wa we ball wa kẹmẹ na wa khan. Me no, I never would have. Na me a dege iba di o ma no. Emọ na biẹ re wẹ bo no di ba ro. Ama wẹ na bi we Nigeria no me go. Or in this one, "Daddy, I don't have time. I want to do my business." O sa mo ya si wa anywhere, abi ọmọ ye we bo na, oni ye me. Abi ọmọ di o wa, me ye. We mu dia, o we no kiki ni. Ọ wa finish university ni ma. Ọ na me do pa wa mu ẹre Port Harcourt. We ke a mi maybe once in 3 years. Epa sayo, we sayo. We, no varun, no varun. Me wa, wa no ma. Ọ da mwẹ gbe ya khin mẹ pa. Ọsẹ mwẹ igho. Igho. Igho do khuan nọ, tu a ma o. Isẹ papa. Emwi a ma wẹ gbe o. Isẹ. Odiabo wa wa dia yẹn o. Isẹ. Ẹfe egbe ọkhọ mwẹ ghọghọ wa ya yẹn o. Isẹ. Uyi wu yẹn he. Isẹ. Ko ya khada ru mu na, ọkpa ikẹyin nọ, ọkpa ika kpa kọ. Erhunmwu na nọ baba, ewu eva kpẹ mu rria gbe. A i na erhunmwu ne ọ gha kpa, ọna na ka kpa. Iran eva gba kpa ẹdẹ ọkpa, ọna gha kpa, ọna na winna, wẹ ghi vbe rre agbọn. Ọna na vbe wu, ọna na winna, ọmwa ni ma vbe wu nẹ. Ọnii vbe obote Jesu vbe ru ke fada, ovbi Jisọs ghi wu vbe agbọn, ọ na sẹ fada ye. Bẹghe, I tell you, but wẹ wa siẹn gbe urhu a. Ovbi akara ẹre wa le ru egbe, egbe wa rhan wẹ yẹn. Ọnii vbe wa tọ ovbi akara wẹ winna sota. Isẹ o. Egbe ne ọ ma, ẹ ma ya Isẹ baba. Isẹ, isẹ. Emwi na gbọn ma egbe o. Isẹ o. Baba tọ kpẹ. Isẹ. Avbe esa ne erha mwẹ. Oh, igbe ye pa. The thing wẹ, imẹ ye nọ wẹ. Wẹ, you are like my senior brother, even though wẹ, my worse, my thing, yeah. Udiẹn, Abuja ni. When ya họn, na ta. Why, yeah, generally. Ọsi mwẹ ne ọ ke Canada, ọ tell mwẹ wẹ, "Ẹ ya Abuja." Ọ wẹ, "Ọ ye vbe Canada." Yes. I wẹ, "My friend, I ain't gonna lie to you. It looks like Canada." Or you careful. Anyway, ọsi mwẹ rre evba. Pay him a visit. Okay. Ọ ma kpe wẹ ne ọ wa tie wẹ wẹ de. Ana mẹ wẹ, wẹ ne ma. But when you think things of business, Abuja is too perfect. Really? Business, business, no, no, no. Isan kẹkan, una rhie rẹn, una rhie, how do I say, when you talk in terms of business, Abuja is real. Even you have to, but you cannot come to Abuja. Why? Oh, you cannot come to Abuja. If I was a Wẹ ghe gbe. That's the problem. Listen, no, no, you are my friend. Wẹ ghe gbe. You are in Abuja. Oh, you know, here. Because if you see the girls there, eh? Boy, I know. In fact, you know what? Yes. I'm a married man. I used to be like that. Now, Epa, I'm a changed man. When you're working man, she will tell you. Yeah, a changed man. Yes, of course. Are we early? Early. Those are old lives. Early getting our friend very. Yes. Yeah, but no, my own, yeah, me marry me. She's a friend. Why we buy the moon airport you? I don't marry me. Ah, what kind of? She works in my office. If I tell my good friends come from maybe Abuja, I'm going to pick him at the airport. Or if I, can I come with you? No, yes, you can. And now we had the ice cream, you know. If I last so, I don't know how. But that's, you know, it doesn't make any difference. What difference? I want him to ask you for what? Oh, don't do that. Look at you. But you see, ah, no, no, I'm not like that. Epa, I'm not like that. I used to, but these days I'm changed man. But no, you have to worry totally. Oh, I want trust him. If we try to ask him. Iyẹn ghe gẹ ẹwẹ nọ. Yeah, o nọ lera ẹgbẹ. Ọwọ wọ ma ẹ, ọwọ wọ ma ẹ, wọ ma ẹ winna. Ima ma ẹ winna, ime ma ẹ na aki enwu ẹ, ọni ma ẹ, eke ma ẹ winna ẹ. Capital here, big genius. Ima ma ẹ winna o. No, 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 mo ma ẹ. Irọ lo pe a. Ni ti ẹ ba. Irọ lo pe a. You are calling somebody. Ọmọ aga ta ẹ rẹ. Mo bọ ẹ phone. That's it, I will. We, isẹkẹ, we money, we money ka bọ ọgẹ na. Yeah. Aimọ iyinlẹ ni mọ. Wẹ wo ọre high tension ti rhie ẹtuẹ re. So, yeah. I know the tricks. Anyway, sha, just forget about it. Let's do that. Because, Wẹ na wo ki me ye ni. Wẹ, wẹ. Ah, you are come on, where you can't have boko. Why they want? You tell her that? Yes, sir. Epa, no, you don't do that. When I'm the owner of my money, it doesn't matter. I struggle for my money. Buhari ta wẹ, kitchen rẹ oku ọkẹ ni aye. They will tell you, "Ata mo wo, we don't care, I live any, we don't care, I'm okay." Agbọn na ọkhọ ni ma yin o. Isẹ baba. Since where ti guọ okhu wẹ guan, and you are pretending you will get Siale guy there. Ọ ghi meme guọ khin, we hear boko. Oh, okay, yes, darling. Ọ fi wetu bata. Baba. Bata power. I just hope we no change to be like me someday.